Hi, Khrista nung temeim atenudem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü yangi Tsüngrem Oi kechi ashir, part 23 buba iba video ajanga lemsateper. Ni taoba hopta nung kü kinungpo indang Oprah's Hill album video inoktsütsü ta ashiba do aji inoktsüogo, Hukubar nungdo. Saka ano kü jala aji Spain-i outreach aoba iba indang video tatsüka yanglutsü ta ashiba do ano meyanglui lir. Anungji tang arua aliba hopta nung ya yanglur inoktsütsü merangtsü. Aji oda tanü yangi odang Tsüngrem Oi kechi ashir iba video yanglutsü atema sarasademdang Tsüngremi odang kü mulungjang nung laishiba tukong ana, tukong asem ya inokja lir. Anungji ni iba ya ajanga asenok den lemsatepner. Aji oda koda sür iba laishiba tukong ya kü mulungjangi aru ta süra, aji taoba hopta nungdo yangi team ka parnok ya aji jaka balala nungi Italy aser Switzerland, ano Ireland yamala jaka balala aser Australia ta nungi aji parnok telok ka iba onok aliba, tang onok aliba iba YWAM kidang ya aruagi anena liasü. Anungji parnok aji aruagi onok külemi aji ministry inyaktsüba atema aruba lir. Talisa kü kinungpo parnok aji metemer aser parnok ajak külemi aji sports ajanga Tsüngrem moashiba mapa inyakba item telokji liasü. Anungji parnok arudang aji, parnok arutsü alidang ya aji onok yangi odang tatishitsü agi asenok arogo nung aji ainertem, arogo ainer kodang arudir aji arogo nungertemi yipten nunger yanglutsür ta asüba maji onok tang aliba jaka ya iba YWAM kiba nung ya aji nenoki yangi angutsü iba kiji. Iba ki nung ya aji ozü alir saka ano room tazüng ishika nungji yamala team nunger arudang, na odang anendaktsütsüba room kar lir. Anungji iba roomji merakteta parnok atema yipten yangluja ta asür yamaji sa liasü aser ano ibaji dang masü saka aji onoki card aji welcome na, nenok ajak pelashishi agizüker ta asüba indang card ya yanglutsü aser iba card nungji laishiba tukong zülutsü aser yipten na asaji yutsütsü ta aser aji onok aji Youth With A Mission nung ya mapang aji kodang ainer agizüktsür onok yamaji asür. Anungji iba yamaji asüba mapang nung Tsüngremi iba laishiba tukong ya kü mulungjang nung inoktsü. Talisa aji kinungtsü aser kinungpo tena indang room nung aji iba cardji inoktsütsüba atema züludang iba laishiba ya kü mulungjangi aru. Anungji ni iba laishibaji inoktsü liasü. Saka ano iba hopta tebiyong aji kü mulungjangi maneni iba laishiba ya arur aser iba indang rasa aji iba video yanglutsüba atema kü mulungjang nung jembi asünungji ni tanü maneni iba Tsüngrem O ajanga asenok den lemsatepner. Mati tapu 11 tukong 28, 29 aser 30. Iba ya aji asenok ajaki teti azüngba laishiba ka lir, ni aji kü indang video nunga ni iba laishiba ya aji terabu jembiogo. Anungji ni iba laishiba nung ajemdaker tanü iba video tatsüka yangluner. Mati tapu 11 tukong 28, 29 aser 30 nung yamai ashir. Nenok tebelemer aser khuret abener ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Nenoki kü süngra nung apuang, aser ni nungi angazükang. Kechiaser ni ajemalur aser mulung sentsü anak anaker. Aser nenoki nenok tanela asoshi anisüngzük angutsü. Kechiaser kü süngra mela melar, aser kü khu pongba pongba ta ashir. Kanga dang aji laishiba ya asenoki teti jembiba laishiba ka lir, saka ni odang tanü yangi iba indang tatsüka odang shinübaji, iba laishiba ya aji kanga dang tajung ka lir, kechiba süra asenok aiben, asenok taküm nung aji khureta shisa pulua aliba mapangji aiben arur. Aji oda Tsüngrem, Overs Hill album aji ken pungububa indang video, ken trokbuba indang video ni ya kenü do inoktsüogo saka ano iba masüba iba jakdang ken pungububa aser ken pezübuba item nunga ni iba indang shia lir. Talisa aji ken trokbuba ni ya kenü inoktsüba iba video nungji aji iba indang ni terabu shisümogo. Asenok taküm nung aji mokokmin aser timtem tushi aiben ajurushir. Na, aser yamala ajurudang asenok aji item khuretji bener aiben shisa pulua alir. Aser iba shisa pulu khuret bener, iba khuretji kanga dang reteter amai bilema, aser aji oda, aya, iba khuret ya, aji asenoki aiben asensasa abener amai bilema. Na, odang, aya, teyarir shinga malia ni kü kija hi. Ta, iba khuret ya tulua ni ta yamaji, asenoki aji aiben kanga dang, kanga dang timtema kijai item khurettem abener. Na, saka yangi iba laishiba nung Tsüngrem o Yisui ashibaji, nenok tebelemer aser khuret abener ajak kü dangi arung. Aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi ta shia aji, anisüngzük, na, timtem tushi nung alidang, mokokmi nung alidang, asü ama lendong agi tonger, temulung mepelai alidang, na, aji tanü yangi kü indang video reprangertem nenok aji karbo kinunger adianu mesüra kidang kiyonger, aji tasüba agi tonger, shisabulu khuret nung alitsü akok. Mesüra ano karbo pei kinunger adianutem tashidak tamajung agi tonger, iba khuretji bener, na, shisabulua alitsü akok. Karbo aji kidang rongsen maka, na, odang business nung loss achiba alitsü akok. Mesüra yamala loss chir rongsen maka, shisabulu khuret nung alitsü akok. Mesüra karbo tsüraburtem, pei chirnurtem aji tashi mangar, aji mashi mashi senzür, item atema sarasademtsür saka ano temelenshiba dangi maru ta asüba khuret bener alitsü akok. Mesüra karbo ano lanurtem, na, education nung tamakok angur kenkenbo yamala khuret. Mesüra yamala odang aji khuret aika dang lir, asenok taküm nung ajurur, aji anogoshia ajurur, kü taküm nunga ajurur, ne taküm nunga ajurur. Adoji yamala khuret bener alirtem ajak dang ashirba ya. Yisu ya shir, nenok khuret abenertem ajak kü dangi arung. Aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi ta shir do. Na, kar dang arung ta shir masü, ajak arung ta shir. Yisu dangi arutsüba. Aser ni kü indang Tsüngrem o kechi ashir, item ajak nung ashiba ya, kechi aji Yisu dangi arutsübaji koda sür arutsü ta süra bangli, Yisu den jembitsübaji koda sür jembitsü ta süra, Yisu dang ne khuret ajak ashitsüba, ne mulungjang ajak tokzüka Yisu dang ashitsüba. Na, aser ano Yisu dangi arung ta asübaji, laishiba dangi meyipang, Tsüngrem o dangi meyipang, kechiba sür Tsüngrem oji, aji Tsüngrem o, laishiba o, item ajak ya, aji Tsüngrem o, tesünep oji lir. Anungji Tsüngrem o dangi meyipang, kü dangi arung, na, ni nungi tu ta shia aji, khuretji bener, ne kija khuretji bener, ni toktsür tu ta shia aji, kü dangi arung ta shia aji na. Anungji asenoki aiben timtem tushi khuret arudang, aji Tsüngremi ya joko, Tsüngrem taochi ya joko ni atemabo malia ya, na, item yamala timtem tulu ya, ta yamaji aji aiben bilemer saka yamaji masü, yamala khuret bener alirtem, kü dangi arung ta shia do. Aser ano yangi tekong 29 nung ashibaji, nenoki kü süngra nung apuang, aser ni nungi angazükang. Kechiaser ni ajemalur aser mulung sentsü anak anaker. Aser nenoki nenok tanela asoshi anisüngzük angutsü ta shia aji. Anungji ni nungi angazükang ta shia aji. Na, Yisu Khrista nungi angazüktsübaji, koda sür angazüktsü ta süra, Tsüngrem oi ashiba ama angateta, Tsüngrem o zünga, na, laishiba nung, laishiba o zünga, laishiba nung kechi ashir, ibaji anga, na, iba nungjagi angazükang ta shia aji, ni nungi angazükang ta shia aji. Na, anungji tangazükdakji aika dang lir. Na, nisungtem nungi angazüktsü akok, na, tashirtem, laishirtem nungi angazüktsü akok, mesüra aji karbo, lanurtem, aji tsürabur nungi angazüktsü akok, mesüra aji tsüraburtem, aji tetsü tebu nunger nungi angazüktsü akok, saka iba baji ashir masü, yangi ali ashiba ya. Khuret abenertem, kü dangi arung. Aser ni nungi angazükang ta shia do. Ni nungi angazükang. Aser ni nungi angazükang ta asübaji kechi ta süra bang, nai iba tasen lai na, Mati, aser Mark, Luk, Yohan. Iba ya nai kodang züngdir, iba nungji Yisu Khrista taküm otsüji angazüktsü nenoki. Aser Yisu Khrista timtemba, na, pa koda timtema kangki nung asü. Aser pa kangki nung asütsü asüdang, Getsemane nung sarasademdang, pa kechi koda khuret bener liasü. Yamala, saka item ajak nung, pai pa khuret to tebu Tsüngrem dangi bener aru. Aser tebu Tsüngrem tetsüng nung yutsü. Na, aser tebu Tsüngrem dang nai ne mulungba ama süang ta shi. Na, odang aji angazüktsübaji, Yisu nungi angazüktsüba. Yisua aji, asenok timtemba ama timtemogo, asenok rishikangshiba ama, aji Yisua yamalaji ajangshiogo. Saka item timtem mapang nung, pai tebu Tsüngrem dangi aoba. Anungji, asenok sarasadem nung akang akanga alitsüba. Tsüngrem den jembitsüba, Yisu den anogoshia, Tsüngrem den anogoshia jembitsüba. Aser Tsüngrem o nung aji arok aroka, tarokba, tarokba Tsüngrem o nung alitsüba. Aser Tsüngrem o azüngtsüba, aser Tsüngrem oi ashiba ama alitsüba. Iba baji ashibaji, ni nungi angazükang ta asübaji. Aser pai ashibaji, aser yangi ano Yisui ashibaji. Kechiaser na, kechiaser ni ajemalur, aser mulung sentsü anak anaker. Anungji Yisu Khrista mulungsentsüji kanga anak anaker ko. Merang meranger masü ko. Asenok aiben timtim nung alidang, kar dang timtim lemsadang, aji kari, aji na, odang anak anaka lema masü, saka odang rough agi nenok dang, aji o tamajung shitsü ko, saka asenoki amangba Yisu Khrista, iba Tsüngrem ya, pa mulungjang yabo anak anaker ta sü ko aji. Anungji, iba anak anaka aliba mulungjang dang jagi meyiptsüba. Tsüngrem dangi meyiptsüba. Shisa bulua lirtem. Khuret tapu balala benera lirtem. Aser ano yangi tukong semer nungji ashir. Kechiaser, kü süngra mela melar aser kü ku pongba pongbar ta ashir. Ni yangi, ni kü indang video, aji Tsüngrem o kechi ashir video nung, video ka nung ni shiogo. Asenoki aiben, aya, khuret makok ani, kangki khuret makok ani ta. Asenok kangki khuret abentsübaji, kanga dang sak saka kar amai, asenoki jembir ko aji bangpet. Na, tamangertemi yamaji jembir. Saka yangi ashibaji, kü süngra ya kanga dang mela melar, aser kü ku ya pongba pongbar ta shia do, khuret na, kangki, Yisu Khristai abenba kangki, aji pai indang, pai abenba kangkiji, aji pai joko menen, asenoki ken atenba ama kü menen ajak Yisui kangki nung bener ogo, timtim ajak pai kangki nung bener ogo, anungji, aji Yisu Khristai abenba, pa shi nung, asenok atema abenba kangkijibo taret, saka pai iba kangkiji pongbadaktsü asü nungji. Aji Yisu Khrista ya shibaji, kü süngra yabo kanga dang mela melar o, aser kanga dang pongba pongbar o, anungji kü dang ya ro, aser ni nungi angazüka, aser kü dak ani süngzük agiang, aser ku taretji kü nem agüjang, aser kü indang tepongba, na, kü indang süngra tepongba ya nenoki agiang, ta Yisu ya shirba aji. Anungji ni tanü asenok yangi kü indang channel reprangertem, asenok amangba purtem, shirnok sa khuret tapu balala nung lir, nenok ajak dang nem tayongzükba ka agütsünü, iba Laishiba nung ajemdaker. Mati tapu 11 tukong 28, 29 aser 30 nung ajemdaker, ni tayongzükba ka agütsünübaji arung. Yisu dangi meyipdi, Yisu dangi arudi, aser Yisu dang ne timtim shidi, ne tushi ajakji lemsatepdi, lemsatepang. Aser pai, pa ku tepongbaji nenok nem angatetdaktsütsü. Asenok nem angatetdaktsütsü. Aser aji oda nenok shirnok aji ku taret nung, aji ku taret bena malirtem asütsü ko. Aji oda, aji nenok danga ni tayongzükba ka agütsünübaji arung, asenok ajak Yisu Khrista dangi arudi, aser Yisu Khrista nungi angazükdi, anogoshia Tsüngrem oi kechi ashir, Tsüngrem o nungi angazükdi. Na, aser iba Tsüngrem oi ashiba amaji lidi. Aser Tsüngrem o nungi angazüka, Tsüngrem oi ashiba ama kodang lidir, Yisu nungi angazüka, Yisui ashiba ama asenok kodang lidir, asenok taküm yimya, aser asenok liba liruji pongba pongba asütsü. Tesünep aser taochi agi asenok mulungjangji teti sünga litsü. Aser ni nenok dang teti ashir, kü indang video ajak nung ni ashiba ya, Yisu Khrista den jajatsüba ya, mela mela arogo, pongba pongba arogo, jangratemzüka dang arogo. Temulungjang nung tesünep tepela koba asenok nem aji Tsüngrem taochi agi, Tsüngrem taochi asenoki agizükba agi, asenok nem koba agüja lir, aser kü nem koba ibaji agütsü, aser ni iba tesünep nung koda alir, iba ya jangratemzüka lir. Anungji arung, amangba purtem, asenok ajaki iba Tsüngrem o nung ya ajemdaker, tanü nungi Yisu Khrista dak nungi angazükdi. Aser pa süngra nungji asenok jajadi. Kechiba aser pa süngraji mela mela, aser pa indang kuji pongba pongba asü nungji, iba temela aser tepongba kuji bener Yisu Khrista den anasatepa, Yisu Khrista den teti sendaktepa lidi. Aser yamaji sendaktepa alitsübaji kodaser alitsü ta süra, Tsüngrem o dangi meyiptsüba, Tsüngrem o ya ashiba ama alitsüba, Tsüngrem o ashiba ama, Tsüngrem o nung aliba ama, ashiba ama angazüka alitsüba ibaji lir. Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.